हनेबहःपिं सकसितं ज्वजलपा। हनेबहःम्ह अन केनियामा दाजु, अथे सबैमा फुक्क फुक्कसित धन्यवाद चाहिँ, ज्वजलपा। थौं जि सामान्य रूपमा न्ह्याम्हसिनं धायेगु थौं जि तसकं लय्ताः। उलिमछि खलः, पुचः, व्यक्ति, म्हस्यूपिं, म्हमस्यूपिं। म्हस्यूपिं, म्हमस्यूपिं, तापाःपिं, सतीपिं, थीथी दुलाइपिं, तापाकं तापाकं झाःपिं, फुक्क फुक्कसिनं हनेगु धइगु, हंकेगु धइगु तसकं लय्ताये बहःगु खँ खः, अथवा गर्व याये बहःगु खँ जुइ फु। अथे याः हनापौ फुक्कं ब्वंकाः न्यंकूगु नं मदु, ब्वने फुम्ह नं मदु, छु छु तयादिल। थन छम्ह छु जुल धाःसा नं, ल्याय्म्हपिं भाजुपिं स्वां थू मिथू जुयाः झाल। अरे, थ्व देशय् हानं नं क्रान्ति जुइतिनि, लुतिं तयार जु, न्हापा छकः नं ल्वाये धुन। धयाः झाल। अथे थ्व हनापौलय् सुनां सुनां छु छु च्वल, अथे ला च्वल जुइ। झीसं विशेष यानाः नेवाःतय्त थःगु जातीय मुक्तिया निंतिं, समानताया निंतिं, विभेदया अन्तया निंतिं, थःगु पहिचान सिद्ध यायेगु निंतिं, थःगु अधिकार प्राप्तिया निंतिं लगातार लगातार यक्व यक्व नं न्ह्यःने, न्ह्यःने नं थाय् नं खना धाःसा, न्ह्यःने नं चित्तधर दाइपिं अथवा यक्व यक्व लुमंके बहःपिं, हनेबहःपिं फुक्कसित लुमंकेमाः। वय्कःपिनि ल्यूल्यू झी थन थ्यंगु खः। झीसं भाषा आन्दोलनया सिलसिलाय्, आदिवासी जनजाति आन्दोलनया सिलसिलाय् खालि झीसं थःगु खँ जक मतयाः सम्पूर्ण नेपाली जनताया मुक्तिया खँ तयाः, अथे जूगुलिं झी न्ह्याबलें सत्य भाषा आन्दोलन, जातीय आन्दोलन, सांस्कृतिक आन्दोलन जक मखु, राजनीतिक आन्दोलन, अझ देशयात उथलपुथल यायेगु ततःधंगु आन्दोलनय् नं झी सहभागी जुयाः अले उकिया लिच्वः कथं यक्व ह्यूपाः वइ। 7 सालं छगू क्रान्ति जुइ, 46 सालं मेगु आन्दोलन जुइ, 62 सालय् हानं मेगु आन्दोलन जुइ, जनता दनि, जनयुद्ध जुइ, अले जुजुयात वांछ्वयाः झीसं गणतन्त्र स्थापना जुइ, मिसाम्ह राष्ट्रपति जुइ, मिसाम्ह चाहिँ प्रधान न्यायाधीश जुइ, मिसाम्ह चाहिँ सभामुख जुइ, यक्व यक्व ह्यूपाः गुगु वल। उकी झन्डै झन्डै फुक्कसिया आन्दोलनय् झी पुर्खापिंसं गथे राणाकालय् जेलय् च्वनाः कविता च्वःपिं, जेलय् च्वनाः साहित्य सिर्जना याःपिं फुक्क फुक्क खालि साहित्यिक जक मखु, भाषिक जक मखु, इमिसं चाहिँ राजनीतिक परिवर्तनया निंतिं नं थःगु कथं योगदान यानादिल। अथे कम से कम झीगु थःगु पुर्खां नं भाषा जक मधाः, जाति जक मधाः, संस्कृति जक मधाः। फुक्क फुक्क आन्दोलनय् झी सहभागी जुयाः गुलि ज्वनायंकी, गुलि कुनी अथवा जनयुद्ध सिलसिलाय् झी हे पासापिं गुलि शहीद जुइ। व फुक्क फुक्कया लिच्वः कथं छगू तःधंगु परिवर्तन वइ। आः थौं झी गुगु थासय् थ्यनाच्वना, व फुक्क झी सकसिगुं मंकाः आन्दोलनया लिच्वः खः। साहित्यिक जुइमा, सांस्कृतिक जुइमा, मिसा खलः जुइमा, अथवा छु छु खलः पुचः खः, थःथःगु कथं थःगु अधिकारया निंतिं सः थ्वय्काः, च्वयाः सः थ्वय्काः, नवानाः सः थ्वय्काः, म्ये हालाः सः थ्वय्काः। अले उकिया लिच्वः कथं झीत गु प्राप्त जुल, गु संविधान वल, गणतन्त्र वल, अथवा संघीयता नं वल, व फुक्क फुक्क झीगु आन्दोलनया प्रतिफल खः। व माओवादी जक मखु, एमाले जक मखु, कांग्रेस जक मखु, अथवा मेमेगु राजनीतिक पार्टीत जक मखु, झीसं राजनीतिक रूपं अथवा अराजनीतिक रूपं आन्दोलनय् सहभागी जुयाः आन्दोलनय् नेतृत्व याना वःगु व लिच्वः खः। अथेसां नं झी लय्ताये मफु, छाय्धाःसा झीत प्राप्त जुइमाःगु अधिकार हानं प्राप्त मजू। विभेद, भाषिक विभेद, जातीय विभेद, लैंगिक विभेद, फुक्क फुक्क विभेद यथावत यथावत तयाः लोकतन्त्र वल धाल, गणतन्त्र वल धाल, समावेशिता वल धाल, फुक्क फुक्क वल धाल। उकिं चाहिँ परिवर्तन, तःधंगु परिवर्तन खः। राजतन्त्रयात उलि शान्तिपूर्ण तरिकां वांछ्वःगु विश्वया गुगुं नं मेगु देशय् मदु। अझ जुजुयात वांछ्वय्बलय् गुलिसितं चाहिँ देशं पिने पितिना छ्वइ, गुलिसितं स्याइ। आः झीथाय् ला जुजुयात दरबार बियाः चाहिँ लहिना तल। उकिं झीथाय् शान्तिपूर्ण तरिकां क्रान्ति जुल धायेगु। क्रान्ति यायेत हतियार हे ल्ह्वनेमाः धइगु मदु। झीसं चाहिँ भाषिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, क्षेत्रीय आन्दोलन जूगु खः, व फुक्क तसकं शान्तिपूर्ण आन्दोलन खः, झीसं गबलें हतियार मल्ह्वना। तर जिं बरोबर धायेगु, थन झीसं हानं नं हतियार ल्ह्वनेमाली तिनि खः हे। छाय्धाःसा अपाय्मछि तःधंगु युद्ध जुल, जनयुद्ध जुल, द्वलंद्वः मनूतय्सं शहादत प्राप्त यात, परिवर्तनया निंतिं, मुक्तिया निंतिं, फुक्क फुक्क कथंया विभेदपाखें मुक्ति, तर व प्राप्त मजू। अथे जूगुलिं जि थथें शान्तिया खँ ल्हायेगु, शान्ति प्रक्रियाय् जिं भूमिका नं म्हिता। आः नं चाहिँ दमननाथ ढुङ्गानापिं लिसे नेपाल शान्ति प्रतिष्ठान धकाः ज्या यानाच्वना। तर जिके गबलें व सन्तुष्टि मरे। उखुन्हु तिनि प्रचण्डं चाहिँ पद्मरत्न मसँग खुसी छैन धाल छु धाल? आः गथे खुसी जुइ? प्रचण्डयात उलिमछि ग्वाहालि यानाः सरकार दयेकी। मातृभाषां शिक्षा गु भाषां सम्भव दु, व जक भाषां छगू छगू स्कुल चाय्‌का ब्यु धकाः उखुन्हु धनकुटा नेवाः देय् गुथिया अधिवेशन जूगुलिं हाला झन्डै झन्डै ख्वया। अन प्रधानमन्त्री हैसियतं प्रचण्डं पद्मरत्नं धाःथें गुलि भाषां सम्भव दु, उलि भाषां छगू छगू मातृभाषां शिक्षा, प्राथमिक कक्षा तक जूसां शिक्षा ब्यु, स्कुल चाय्‌केगु जुल धाल, र थौं तक चाय्‌का मब्यू। अले प्रचण्ड खनाः गय् लय्ता। अथवा मेपिं नेता तथा क्रान्तिकारी धाइ, परिवर्तनया वाहक धाइ, फुक्क जनता समान जुइ धुंकल धाइ। आः राजनीतिक आन्दोलन आवश्यक मजुइ धुंकल, छाय्‌धाःसा जनतायात माःगु फुक्क फुक्क अधिकार दये धुंकल। मानव अधिकार नं दये धुंकल, मिस्तय्‌त माःगु अधिकार, जातितय्‌त माःगु अधिकार, भाषाभाषीतय्‌त माःगु अधिकार, दलिततय्‌त माःगु अधिकार, मधेसीतय्‌त माःगु अधिकार, फुक्क फुक्कसित माःगु अधिकार थ्व संविधानं ग्यारेन्टी याये धुंकल। उकिं चाहिँ आन्दोलन यायेगु चाहिँ आवश्यक मखु। तर आन्दोलन जारी जुया च्वंगु दु। झी थः हे नेवाः आन्दोलन जारी याना च्वनागु दु। अथवा झी हे आदिवासी जनजाति धकाः व आन्दोलन जारी याना च्वनागु दु। आन्दोलन जुइ हे मखु, यदि इमिसं धाःथें संविधानय् फुक्क अधिकारया ग्यारेन्टी जुइ धुंकूगु खःसा, फुक्क भाषा धाःथें समान जुइ धुंकूगु खःसा, फुक्क जातीय जनता धाःथें समान जुइ धुंकूगु खःसा, अथवा मिसापिं धाःथें समान अधिकारया चाहिँ हकदार जूथें इमित चाहिँ फुक्क अधिकार दये धुंकूगु खःसा, दलिततय्‌त थौं नं चाहिँ उत्पीडन दनि, इपिं उत्पीडनपाखें मुक्त जुइ धुंकूगु खःसा, मधेसय् चाहिँ उलिमछि गरिब दु, मुसलमानत उलिमछि गरिब दु, इपिं फुक्क मुक्त जुइ धुंकूगु खःसा, धार्मिक रूपं नं, सामाजिक रूपं नं, सांस्कृतिक रूपं नं फुक्क फुक्क कथं विभेदय् लानाच्वंगु, उत्पीडनय् लानाच्वंगु, अले झी गय् जुयाः लय्ताये फइ। उकिं जिं बरोबर धाये, न्ह्याथाय् वंसां नं, यलय् चाहिँ ज्यापु समाजं हनेगु धकाः सःतल, वनाः सगं बियाः स्वागत यात, छकूचा नवाना। अन झी मेयर चिरिकाजी महर्जन नं झायादीगु। अले वय्कःयात नं 2047 सालय् संविधानय् थःथःगु मातृभाषां स्कुल चाय्‌के दु धकाः चाहिँ वल। उकिं चाहिँ येँय् पासापिन्सं जगत सुन्दर ब्वनेकुथि धकाः थ्व स्कुल चाय्‌कल। उकिं यलय् नं नगरपालिकां नं स्कुल चाय्‌के दु। उकिं चाहिँ मातृभाषां शिक्षा बीगु छगू स्कुल चाय्‌कादिसँ धयाः वय्कलं चाहिँ ब्यूगु। उकिं चाहिँ थ्व सरकारी स्कुलय् चाहिँ नेपाल भाषा ब्वंकेगु व्यवस्था याये धाल। अले ग्वाहालिया निंतिं नेपाल भाषा मंकाः खलः यल, अथे हे नेकपाया चाहिँ ललितपुर जिल्ला अध्यक्ष वय्कःपिन्सं, वय्कलं सहयोग सल्लाह बिल, जिं नं ग्वाहालि यानादिसँ धकाः वया। गुलि वर्ष जुया वल। कम से कम मेयर जुसेंलि मेयरं खालि लँ जक दय्‌की, मेयरं फोहर जक चीकी ला मखु नि। जनताया फुक्क फुक्क अधिकार, भाषिक अधिकार जुइमा, सामाजिक, सांस्कृतिक व फुक्क अधिकारय् नं मेयरतय्‌गु ध्यान वनेमाः। सुं हे मेयरया ध्यान मवं। थन झी हे, झी हे पासात हे मेयर खः। उलिमछि भोटं त्याकादिल। आः वय्कलं ग्वाहालि नं यानाच्वंगु दु। भिंम्ह नं खः, सकसिनं स्यू। तर चाहिँ मरु। जगत सुन्दर ब्वनेकुथि छगू दयेवं गाः ला? खँय् भाषां स्यनीगु स्कुल उलिमछि दु, इङ्ग्लिस भाषां स्यनीगु स्कुल उलिमछि दु, अले नेवाः भाषां स्यनीगु छगू स्कुल दयेवं गाः ला? नगरपालिकां काठमाडौंलय् कम से कम गन गन सम्भव दु, अन अन छगू छगू स्कुल चाय्‌के मज्यू ला? खः ला। न्हापायापिं पासापिं, केशव स्थापित व मेपिं पासापिन्सं नेवाः आखलं साइन बोर्ड च्वयेमाः यात अथवा नेवाः भाषां चाहिँ दरखास्त बी ज्यू यात। अले झीगु कमजोरी, झीसं चाहिँ नेवाः भाषां चाहिँ दरखास्त हे च्वये मसः। खँय् भाषां जूसा सः मसः च्वयेगु। अले च्वकः वनेबलय् नं खँय् भाषां च्वये सःपिं जक दइ, नेवाः भाषां च्वये मसःपिं दइ। उकिं अधिकार झीसं ल्वानाः ल्वानाः अधिकार प्राप्त याः, तर उकियात व्यवहारय् छ्यले मफु। व झी फुक्क जनजातितय् गुरुङ जुइमा, मगर जुइमा, राई जुइमा, लिम्बू जुइमा, फुक्क फुक्कय् जुइगु समस्या। थःगु भाषा म्वाकेमाः, उकिं थःगु भाषां नवायेमाः। मस्तय्त थःगु मातृभाषां शिक्षा बीमाः। नेवाः भाय् जक मखु, गुरुङ भाय् जक मखु, फुक्क भाय् सय्केमाः। नेपाली नं सय्केमाः, इङ्ग्लिस सय्केमाः, चाइनिजत वइच्वंगु। लँय् लँय् खने दये धुंकल, चाइनिज भाय् सय्केमाल, व्यापार यायेमाः, जापानिज भाषा सय्केमाली फु, फ्रेन्च भाषा सय्केमाली फु। छम्ह मचां न्यागू न्यागू भाय् अःपुक सय्के फु। झी प्रोफेसर कमल प्रकाश मल्लं छथाय् नवानादीबलय् मस्तय्सं छगू येँय् दुने न्यागू भाय् सय्के फु। जिगु छेँय् दुने तःधिकःम्ह छय् नं न्यागू भाय् सय्कल। छेँय् नेवाः भाय्, स्कुलय् नेपाली, अंग्रेजी, अनि टिभी चाहिँ, कार्टुन चाहिँ हिन्दी भाय् सः। अले छगू टिबेटन स्कुलय् ब्वंकाः टिबेटन भाय्, न्यागू भाय्। तर मनूतय्सं मथू, छाय् मथू? मांभाय् त्वःते म्वाः, मांभाय् मत्वःतुसें नेपाली नं सय्के फु, अंग्रेजी सय्के फु, हिन्दी सय्के फु, उर्दू सय्के फु, फुक्क फुक्क भाय्, झीसं 20ता 30ता भाय् सय्के फु। छकः आः समुद्री छम्ह मिसा वल, नेदरल्यान्ड्स धइगु देशं। अले वय्कलं फारम भरे याःबलय् न्यागू खुगू भाय् सः धकाः च्वल। अले अन वय्कःयाके थ्व न्यागू खुगू न्हय्गू भाय् सः खः ला धकाः छकः न्यना। जिं ला चाहिँ 20गू, 25गू भाय् सः धाल। अथे जिं न्हापा शान्ति प्रक्रिया धाइ, हैला, आइसिआरसी धकाः अन्तर्राष्ट्रिय रेड क्रस सोसाइटी, व कन्ट्री रिप्रिजेन्टेटिभ धाइ नि, अय्पिं बरोबर हे छेँय् वइगु, वयाः नं छेँय् वइ। अले छम्हस्यां स्विजरल्यान्ड वनाबलय् नापलाः वल। अले वय्कलं कनादीगु का। आइसिआरसीया चाहिँ मनूत छगू छगू देशय् निदँ निदँ वनी। अले छम्हस्यां भाय् सय्के, न्ह्यागु देशय् वंसां नं अनया भाय् सय्के। सय्कू सय्कुं वं 22गू भाय् सय्कल। अले 23गूगु भाय् सय्के चाहिँ 22गू मध्ये छगू वल। वं गजब, जिमि पासाया छगू गजब बानी दु। गन गन देशय् वन, अन नं छगू छगू भाय् सय्के। अले 22गू सय्के धुंकाः ला 23गूगु सय्कल कि 22गू मध्ये छगू वल। धायेबलय् वइ लिमिटेसन, 22गू भाय् जक सय्के फइ खः ला। उकिं झीसं धायेत्यनागु, झीसं आः भाषा आन्दोलन धकाः, आः गुकथं धाः, न्हूकथं सशक्त रूपं मखुसा झीगु भाय् नं थन सीकी। गुलि थाचाय् धायेगु का, जिं छता करो, संसारय् आः तकं ला खुसः व चानचुन भाषा दनि। उकी मध्ये दछिया छगू भाषा चाहिँ लोप जुया वल थ्व मध्ये। आः नेपालय् उखुन्हु छगू भाषा लोप जुल। छम्ह जक वक्ता दु। छु भाषा? हजुर? कुसुन्डा। कुसुन्डा भाषा नवाइम्ह छम्ह जक दु। आः व सीबलय् व कुसुन्डा भाय् नवाइपिं मन्त धाःबलय् कुसुन्डा भाषा सीत। उकिं झीगु नं पाः वइतिनि धकाः थुइके माल। 50दँ लिपा जुइगु, 80दँ लिपा जुइगु झीगु भाय् नं पाः वइतिनि लोप जुइ धकाः थुइकेगु खःसा, झीसं हे भाषा आन्दोलन सशक्त रूपं छेँखा छेँखा मस्तय्त चाहिँ खँय् भाय् ल्हाके दइ मखु, अंग्रेजी भाय् ल्हाके दइ मखु, अंग्रेजी भाय् ल्हायेगु खःसा स्कुलय् ल्हायेगु खः, पाठ्यक्रम कथं ब्वनेगु खः। विदेशय् वनेबलय् अंग्रेजतलिसे नवायेबलय् अंग्रेजी भाय् ल्हायेगु, खँय्‌तलिसे नापलायेबलय् खँय् भाय् ल्हायेगु। तर छेँय् च्वनेबलय् नेवाः भाय्, नेवाः भाय्, नेवाः भाय्। तर थाकु, नेवाः भाय् स्कुलय् मरु, पत्रिका प्याहां वइ, ब्वने मसः, अले ग्राहक तक नं वइ। स्वये थें झी सुरेश किरण सम्पादक जुयादीगु पत्रिका नेपाल भाषा टाइम्स, ग्राहक गुलि धाःसा कदम था। अथवा छेँय् छेँय् पत्रिका प्रिन्ट फु ला धाःसा धाये मसः, साइज छु साइज धाःसा फत्तेबहादुर सिंह पालय् निसें व साइज। नेपाल भाषा पत्रिका धकाः नेपाल भाषां दकलय् न्हापां न्हिपौ प्याहां वल। 7 साल प्रजातन्त्र वये धुंकाः नेपाल भाषाया न्हिपौ, छगू जक न्हिपौया साइज छु साइज धायेबलय् अबलय् फत्तेबहादुर सिंह अथवा जिमिसं पिकानागु पत्रिकाया साइज, गुलि मछाले जिमिसं। खँय्‌त वयाः गपाय् गपाय् पौ पत्रिका पिकया च्वन। 4 पेज जक मखु, 8 पेज जक मखु, 12 पेज मखु, 20, 25, 28, 30 पेज विज्ञापन, विज्ञापन, करोडौं करोड विज्ञापन मुनी। तर झीगु पत्रिकायात विज्ञापन बीपिं मरु। नेवाः साहु महाजनत उलिमछि दु। विज्ञापन नं बी मखु, ग्राहक नं बी मखु। गुलि धाया, गुलि धाया। न्ह्याथाय् वंसां ख्वया ख्वया। उलि जितः थन हुँ हे। उलिमछि का, उलिमछि संस्था, उलिमछि व्यक्ति, पद्मरत्न, पद्मरत्न हंगु धैगु, झीसं भाषा आन्दोलनय् छु यात, नेवाः आन्दोलनय् छु यात, जनजाति आन्दोलनय् छु यात, मानव अधिकारय् छु यात, पत्रकारिताय् छु यात, अथवा साहित्यय् छु यात, दलित आन्दोलनय्, जनजाति आन्दोलनय्, मधेसी आन्दोलनय्, फुक्क फुक्क आन्दोलनय् शरीक जुयाः थन थ्यंका। अले उकियात हंगु खः। न्हाचः चाहिँ झी लय् मताः धाःथें झी थः हे नं लय् मताः। छु जुयाः झी कमजोर जुल? झीसं हे छु धायेबा? गन गन थ्यंकाः फुलपातिं चाहिँ देशय् शासन यानाच्वंगु दु। तर झीगु माग पुरा मजुल। झीगु ला पुरा जुल। उपभाषायात राष्ट्रभाषा धायेमाः झीगु माग पुरा जुल। नेपाल संवतयात राष्ट्र संवत धायेमाः पुरा जुल। शंखधर साख्वाःयात राष्ट्रिय विभूति धायेमाः धया पुरा जुल। अथवा मातृभाषां शिक्षा थःथःपिन्सं जक स्कुल चायेकेगु खः, व नं पुरा जुल। छुं छुं अधिकार फुक्कं फुक्कं दु। रेडियो नेपालं नेवारी नेवारी धाःगु आः नेपाल भाषा धाल, भाषा आन्दोलनया बलं अथवा भिन्तुना आन्दोलनया बलं छुं उपलब्धि ला प्राप्त जुल, तर मूल रूपं प्राप्त जुइमाःगु अधिकार प्राप्त याये मजू। दकलय् ला मस्तय्त मातृभाषां शिक्षा बीगु अधिकार हे प्राप्त मजुल। जिं गुलि धायेगु का, मस्तय्गु नैसर्गिक अधिकार खः। मातृभाषां शिक्षा कायेगु इमिगु मानव अधिकार खः। अले उकिया हनन याःपिं सु धाःसा मां हे, अबु हे। थः मचायात मां भाषां शिक्षा बीगु अधिकार मांया। दायित्व मांया, अबुया। तर मांपिसं हे बुसांनिसें खँय् भाय् ल्हाइ, खँय् भाय् ल्हाइ, गुलि मछालापुगु खँ। जातीय रूपं हे मछालेबलय् धुंकल। नेवाःत थःगु भाय् ल्हाये मसः, मस्त ल्हाये मसः। थुकथं थ्व समस्या। उकिं चाहिँ जिं छिकपिन्त इनाप यानागु धयागु, कुसुन्डा भाय्‌या उदाहरण कयाः धायेगु खःसा, झीसं चाहिँ भाषा आन्दोलन सशक्त रूपं थः मस्तय्त नेवाः भाय् स्यनेगु, थः मस्तय्त नेवाः भाय् स्यनेगु निंतिं स्कुल चायेकेमाः धकाः आन्दोलन यायेगु, सरकारयात दबाब बीगु, अथवा छु छु संस्था दु, आः प्रदेश, प्रदेश वये धुंकल। प्रदेश सरकारं नं मातृभाषां शिक्षा, प्रदेश सरकारं फुक्क भाषायात मान्यता बियाः व फुक्क भाषायात चाहिँ कामकाजया भाषा धयाः व्यवहारय् छ्यले फइकथंया व्यवस्था यायेमाः। आः थुकिपाखे इपिं च्यूताः मदु, राजनीतिया खँ ल्हाइ, अधिकारया खँ ल्हाइ। भाषिक अधिकार धयागु अधिकार हे मखु, जातीय अधिकार धयागु अधिकार हे मखु, पहिचानया अधिकार धयागु अधिकार हे मखु। इमिगु निंतिं अधिकार छु खः झीसं मस्यू, झीसं धइथें अधिकारया निंतिं छुं हे यानाच्वंगु मखु, न कानून दय्काच्वंगु दु। उकिं तसकं हे बांमलाःगु स्थिति दु थ्व देशय्। अय् जुयाः हे जिं धाये, थथे जुल धकाः निराश जुइगु खःसा हानं झीगु भाषा ल्हाइपिं हे दइ मखु। थ्व जिं यानां जुइ मखु, छम्हेस्यां ल्हानां जुइ मखु धकाः त्वःतेगु खःसा ला झन हे झन हे थ्व भाय् ल्हाइपिं हे दइ मखु। उकिं निराश जुइमाःगु कारण हे मदु। उकिं चाहिँ थ्व देशय् हानं नं मेगु आन्दोलन जुइतिनि। 7 सालं क्रान्ति जुल, असफल धाइ। वयां लिपा 46 साल वइ, वयां लिपा 62, 63 वइ। अथे हे झी नेपाली जनता आः नं असन्तुष्ट तिनि। आः नं झी सुखी जुइ मखुनि अथवा खुसी जुइ मखुनि, झीगु अधिकार प्राप्त मजूनि झी क्षेत्रय्। उकिं थ्व शान्तिपूर्ण तरिकां परिवर्तन वये धुंकल धाये धुंकाः अथवा नेपाली जनतां थःगु संविधान थःम्हस्यां च्वल धाये धुंकाः नं प्राप्त मजुल धाःसा जनता निश्चित रूपं हानं मेगु आन्दोलन याइ, मेगु क्रान्ति याइ, माल धाःसा मेगु जनयुद्ध। उकिं निराश जुइमाःगु कारण हे मदु। उकिं थुकिया निंतिं साहित्यिक आन्दोलनया आवश्यकता दु, थुकिया निंतिं भाषिक आन्दोलनया आवश्यकता दु, थुकिया निंतिं सांस्कृतिक आन्दोलनया आवश्यकता दु। फुक्क फुक्क आन्दोलन छथाय् लाकि तःधंगु आन्दोलन जुइगु खः। आः थुकी झी दुर्गालाल दाइपिसं, चित्तरञ्जन दाइपिसं, प्रभु दाइपिसं, फुक्क फुक्कस्यां सांस्कृतिक रूपं, सामाजिक रूपं, भाषिक रूपं थःथःगु कथं कविता च्वयाः, म्ये हालाः, प्याखं हुलाः, नाटक च्वयाः, निर्देशन यानाः आन्दोलन, गुलि नेपाल भाषाया आन्दोलन धाःगु खःसा गुलि तःधंगु आन्दोलन। झी मेगु जनजातिया थें आन्दोलन मखु। फुक्क क्षेत्रय् आन्दोलन दु। तर झी कमजोर जुयाच्वन। आः कमजोर जुइगु कारण अनेक दयेफु। झी संगठित हे जुइ मसः। प्यम्ह मनूया छगू कमिटी दय्‌की, फुटय् जुइ। छगू तःधंगु हे संगठन बनय् जुइ, फुटय् जुइ, फुटय् जुइ। उकिं आः व फुक्क न्हापा गुलि जुइ धुंकल, झी पुर्खापिसं अथवा झी नकतिनि नकतिनि झीत त्वःताः झाःपिं, प्रेम दाइ धायेगु खःला, चित्तधर धायेगु खःला, अथवा चाहिँ यक्व नाम ला, फत्तेबहादुर सिंह जु, अथवा लाकौल जु, फुक्क फुक्क थःथःगु इलय् चाहिँ वय्‌कःपिसं योगदान बियादिल, झीसं लुमंकाच्वना। उकिं वय्‌कःपिसं थःगु इलय् गुलि यात उकिया नं उपलब्धि प्राप्त जुल, साहित्य क्षेत्रय् प्राप्त जुल, संस्कृति क्षेत्रय् प्राप्त जुल। उकिं झीगु आः थ्व पालय् नं झीसं फुक्क क्षेत्रय् झीगु नेपाल भाषाया ख्यलय्, साहित्यया ख्यलय् यक्व यक्व मगाःमचाः दनि। गथे आः थौंकन्हय् सिनेमा धाइ, मुभी धाइ, आः नकतिनि छगू प्रतियोगिता जुल, झ्वलय् बल्लाः जुल, चिचीहाकःगु फिल्म, आः यक्व मगाःमचाः दनि। अंग्रेजी फिल्म स्वल धाःसा, हिन्दी फिल्म स्वल धाःसा, अझ नेपाली फिल्मय् गन गन थें न्यंकल, झी चाहिँ तसकं लिपा। आः छगू उदाहरण। मेथाय् स्वःसां अथे हे झी मेपिं स्वयाः लिपा। न्हापा झी न्ह्यागु क्षेत्रय् नं मेपिं स्वयाः न्हापा लानाच्वनागु। भाषाया क्षेत्रय् जुइमा, साहित्यया क्षेत्रय् जुइमा, संस्कृतिया क्षेत्रय् जुइमा, अथवा चाहिँ थ्व पोशाकया क्षेत्रय् जुइमा, अथवा थ्व फुक्क साःभिंक नयेगु क्षेत्रय् जुइमा, भ्वय् नयेगु, तःजिक भ्वय् नयेगु, फुक्क फुक्क क्षेत्रय् का। गामय् जूसां, शहरय् जूसां, बांबांलाःगु छेँय् च्वनाः, प्यतँ प्यतँ जाःगु, न्यातँ न्यातँ जाःगु छेँय् च्वनाः, छगू इलय् खः नेवाःत धइपिं फ्रान्सय् थें लाखाय् कतः जाःगु छेँय् च्वनाः छेँ दय्‌काः च्वनीपिं। धाःगु झी न्ह्यागु हे जूसां, ख्वपय् जूसां, यलय् जूसां, अथवा स्वनिगलय् न्ह्याथाय् जूसां, नितँ स्वतँ प्यतँ दनाः छेँय् च्वनी नि। व आः नं दनि। तर चाहिँ व पाः जुल, व नकतिनि धायेधुन, व फुक्क क्षेत्रय् का, वास्तुकलाया क्षेत्रय् अथवा आर्किटेक्चरया क्षेत्रय्, फुक्क फुक्क क्षेत्रय् नेवाःत धइगु छगू इलय् दकलय् न्हापां लानाच्वंपिं। नेपालय् दुने जक मखु, थ्व साउथ एसियाय् जक नं मखु, संसारय् गथे गुलि लेखकं नेपालयात तारिफ यानातयेबलय् नेवाःतय्‌त तारिफ यानातःगु खः। झीगु साहित्य बारे तारिफ यानाच्वन, झीगु भाषाया बारे तारिफ यानाच्वन। फुक्क फुक्क नांजाःपिं लेखकतय्‌सं झी पुर्खाया व उन्नति प्रगति खः, साहित्य क्षेत्रय्, संस्कृति क्षेत्रय्, नाचगानया क्षेत्रय्, फुक्क फुक्क क्षेत्रय् का। आः जि हे आशा सफू कुथिया नायः जुयाच्वनागु। झी प्रेम दाइनं स्वनादिल, अथवा झी कमल दाइपिसं स्वनादिल, आशा आर्काइभ, आशा ब्वनेकुथि, अन द्वलंद्वः सफू, ल्हातं च्वयातःगु सफू। थ्व प्रेसया आखः स्वयाः नं बांलाक ल्हातं च्वयातःगु, अझ लुँ आखलं, वहः आखलं, 7000 नं मयाक सफू मुनातःगु। आः व संसारया ततःधंगु लाइब्रेरी थें जुल। तर झीथाय् ब्वनीपिं छम्ह निम्ह सिबय् मदु, रिसर्च याइपिं छम्ह निम्ह सिबय् मदु। आः व फुक्क ब्वनेमाः धइगु मदु। आर्काइभ धाःगु उकियात संरक्षण यायेगु खः। अध्ययन अनुसन्धान याइपिसं याः वइ, विश्लेषण विधि चिज आः नं वइ। वयाच्वंगु दु, विभिन्न विषय दुगु। जिं आः गन दु मस्यू, जिके मदु, प्रेम दाइनं छकः धयादिल, थ्व सफू दुगु, खुँ बिज्याः। खुइत चाहिँ छु बिज्याः प्राप्त याः। आः अय् तक सफू दु धाः। उकिं जिं आः न्ह्याक्व खँ ल्हानां गाइ मखु ला। आः जिं ला थबी उबी च्यू जुल खँ ल्हाना। आः मल्ल थुकियापिं इतिहासय् नं अध्ययन जूसां धायेगु खः, तर यक्व यक्व धायेगु खः, सुपरिणय जन दाइनं चाहिँ इतिहास सम्बन्धी धायेगु खः, नेवाःतय् इतिहासय् वीरताया खँ ल्हाःगु खः ला। गथे नेवाःतय्‌त कायर धाइ नि, गुरुङ मगर राई लिम्बू ला मार्शल रेस जुल ला, अथवा खँय्, खँय्‌यात नं छेत्री धाइ, तर नेवाः थःत मखु धाइ नि, तर थौं विदेशी नेवाःत धइपिं व्यापारी खः, व नं चाहिँ छक्का पन्जा मसःपिं व्यापारी, जैता वया अथे। नेवाःत धइपिं इमानदार, छक्का पन्जा मसःपिं व्यापारी। अले इपिं थःत मालीबलय् ल्वाइपिं नं खः। हतियार ज्वनाः ल्वाःगु यक्व इतिहास दु। कीर्तिपुरी बहादुरी आः नं इतिहासकारतय्‌सं तारिफ यानातःगु। उकिं थ्व खँ धाःसा गुलि गुलि झी पुर्खातय्‌गु बखान यायेगु खःसा, बयान यायेगु खःसा गुलि गुलि। व जक बखान यानाः मन सन्तुष्ट यानातःगु खःसा जिं स्वयेबलय् फुक्क झी मध्ये फुक्क एकदम सन्तुष्ट जुयाः जिमि पुर्खातय्‌सं दयेकूगु थ्व देय्, जिमि पुर्खातय्‌सं दयेकूगु थ्व देय्‌या थ्व लायकू, गुकियात संसारं आः नं तारिफ यानातःगु, युनेस्कों अझ नं थुकियात चाहिँ मान्यता बियातःगु। आः गुलि तःमिपिं जुइ नेवाःत धइगु। तर आः चीमि जुजुं वनाच्वंगु, व्यापारय् मन्त, उद्योगय् मन्त। आः बिग हाउस धकाः निनीबलय् छगू, निगू, स्वंगू, प्यंगू, न्यागू धायेत हे थाकुइ धुंकल। फुक्क बिग हाउस आः मारवाडीतय् ल्हातय्, खँय्‌तय् ल्हातय्, बर्मूतय् ल्हातय् लाये धुंकल। उकिं झी चाहिँ लिपा लात। सलंसः दँ न्ह्यः झी चाहिँ गन थ्यंक च्वय् थ्यंगु का, व्यापारय्, उद्योगय्, कलाकृति, वास्तुकलाय्, फुक्क फुक्कय् उलिमछि च्वन्ह्याये धुंकूपिं। तर थौं अथे च्वमन्ह्याये धुंकल धइगु चाहिँ अवस्था जुथें जुथें जुइ धुंकल मखु ला। उकिं झीसं भाषा जक मखु, संस्कृति जक मखु, कला जक मखु, साहित्य जक मखु, उकिं राजनीतिइ नं हस्तक्षेप यायेमाः धइगु जिगु विचार खः। अथवा झी पासापिं दुर्गालाल दाइजु खः, झी चाहिँ मल्लजु खः, फुक्क फुक्क पासापिं अथवा अबलय् मंकाः खलः धकाः दुबलय् अथवा मरुबलय् वयां लिपा नं झीगु क्षेत्रय् झीसं भाषा भाषा, झीत हिस्याइ, भाषा भाषा जक धाइपिं धकाः जुइ। तर झीसं गबलें भाषा भाषा जक मधया, भाषा धइगु माध्यम खः। थःगु भाषां थःगु अभिव्यक्ति यायेगु, विचार अभिव्यक्ति यायेगु अधिकार दयेमाः। न्ह्यागुया भाषा धइपिं जूसां मातृभाषा दिवस धकाः न्याइपिं, थःगु भाषा धइपिं। उकिं चाहिँ भाषा भाषा जक, साहित्य साहित्य जक जुइपिं मखु ला। न्हापांनिसें प्रेम दाइया पालांनिसें धायेगु खः ला, अथवा वयां न्हापा तेंगः थांनिसें धायेगु खः ला, राजनीतिक आन्दोलनय् नं नापनापं चेतना विस्तारया आन्दोलनय्, राजनीतिक आन्दोलन, झी साहित्यिक महारथीतय्‌सं साहित्य रचना यानाः सहभागिता क्यनी। अथवा 7 सालया क्रान्ति उतिनं झी पुर्खातय्‌सं चाहिँ साहित्यया माध्यमं, संस्कृतिया माध्यमं थःगु सहभागिता क्यनी। अथे जिमिगु पुस्ता वःबलय् नं साहित्य, भाषा, संस्कृति फुक्क फुक्कय् झी संलग्न जुयाः लिसे लिसे राजनीतिक आन्दोलनय् नं झीसं हस्तक्षेप याना। गुगुं पार्टी मजुयासां गथे जिमिगु चाहिँ स्वतन्त्र, जिमि मानवाधिकार धइगु, नागरिक समाज धइगु, अले फुक्क चाहिँ थीथी पार्टीयापिं, अबलय् कि एमालेपिं, कि कांग्रेसयापिं, कि चौमयापिं जुयाच्वनी, अले जि स्वतन्त्र धाइ, अथवा मल्लजु स्वतन्त्र, दुर्गालाल दाइ स्वतन्त्र। उकिं स्वतन्त्र जुयाः नं, स्वतन्त्र नागरिक जुयाः नं झीसं राजनीतिइ हस्तक्षेप याना, हस्तक्षेप जक मखु, परिवर्तनया निंतिं ततःधंगु योगदान झीसं याना। फुक्कस्यां 46 सालया आन्दोलनय् नां काइ। अथवा वयां न्हापा फुक्कस्यां 7 सालय् नां काइबलय् नं नेवाःत गणेशमान इत्यादि, पुष्पलाल इत्यादि, वयां लिपा मेमेपिं नं नेवाः नेता जुयाः नं ज्या यानादिल। अथे झीगु पाः वःबलय् झीसं नं अथे ज्या याना। पार्टी सदस्य मखुसां नं, नेता मखुसां नं राजनीतिक आन्दोलनय् सहभागिता, सहभागिता जक मखु, निर्णायक रूपं झीसं भूमिका म्हिता, 46 सालया आन्दोलनय् झीगु भूमिका, वयां लिपा 62-63 सालया आन्दोलनय् झीगु भूमिका, अथवा जनयुद्धय् नं मखु, व्यक्तिगत रूपं ला जि न्ह्याबलें सुनां सुनां हतियार ल्ह्वनी वइगु पक्षय् का। जयबलय् जितः चाहिँ शान्तम्ह धाइ, ज्ञानीम्ह धाइ, लाताम्ह धाइ, ग्वाज्यःम्ह धाइ, जिमि पासा लोकचन्द्र विष्ट दु, बराबर जितः चाहिँ गोज्याङ्ग्रे गोज्याङ्ग्रे। छाय् धाःसा संसदय् जि न्ह्याबलें शान्त रूपं नवायेबलय् ला अले सुभाषं उपयोग यात धाइ, मालें उपयोग यात धाइ, सुनां धाइ, अले गोज्याङ्ग्रे गोज्याङ्ग्रे। गबलें गबलें ला खः थें खः थें च्वं। गुलि शान्तम्ह, गुलि कमजोर मखु धकाः च्वना। तर जिं न्ह्याबलें छुकिं संशय लोगं कति दयेमा, जि न्ह्याबलें छखे शान्तिया पक्षय्, जनयुद्ध जूबलय् नं जि छखे शान्तिया पक्षय्, शान्ति वार्ता जुइमा धाःगु पक्षय्, प्रचण्डपिन्त थःगु सभाय् ला, नागरिक सभाय् ला प्रचण्ड थथे दबाय् दु, जिं नवानाबलय् मेम्ह अप्वः जिं कम्प्रोमाइज धकाः नवाना। थ्व खेलया नां हे सम्झौता याःगु खः। छखे जनयुद्ध याना वइच्वंपिं दु, इपिं त्याइगु अवस्था मदु। मेखे राज्य दु, इपिं नं त्याइगु अवस्था मदु। इपिं थें सम्झौता मयाकल, थ्व शान्ति सम्झौता, शान्ति प्रक्रिया सुरु हे जुइ मखु। उकिं शान्ति प्रक्रिया सुरु जुल। झीसं गुलि भूमिका, झीत आः थन दुपिं मध्ये मदुपिं बराबर नाप नापं अथवा वय्कः याकःचां नं गुलि भूमिका यानादी, जिं याकःचां नं गुलि गुलि ज्या याये। उकिं थ्व फुक्कया लिच्वः खः, झी थन मुनाच्वना। लिच्वः हुलय् जितः सुनां हं थें जितः ल्वःमं हे मछाः। दुर्गालाल दाइत हं का, दुर्गु दाइत हं का, चित्तरञ्जन दाइत हं का, अथवा झी 90 दँ दुम्ह साउदी ला। नकतिनि नकतिनि थ्व नरेश वीर शाक्यं कम दाइत हने धकाः वल, मखु, जिं म्हां मच्वः नि धकाः धाः। अले लक्ष्मीदास साउदीयात संयोजक दय्केगु खनावल। मखु, लक्ष्मीदास दाइ धइबलय् जिं हने बहःम्ह, अले वय्कःयागु संयोजकय् जितः हने ला धकाः। अय्‌सां नं मानय् मजू। गन गन का, उखुन्हु दकलय् न्हापां चाहिँ सफाई अभियान धकाः धाल, लक्ष्मीदास साउदी तुफि ज्वनाः। जि चाहिँ न्यासि नं मफया, अन स्वः वने मास्ति वः, अले अथेसां स्वः वने धइबलय् जलपान सुरु जुइ धुंकल। साउदीला चाहिँ 90 दँ दुम्ह तुफि ज्वनाः चाहिँ सफाई अभियान। फुक्क ज्या जुल का, हानं फुक्क थासं नवानाच्वनादीगु। अले थ्व अभिनन्दन समारोहया अध्यक्ष हैसियत आः वय्कः थःगु थासय् च्वनादी। अले वय्कलं नवाइ, नवाइ वय्कः हानं राजनीतिया खँ नवाइ दइ मखु ला। अथे मेमेगु खँ नवाइ। उकिं वय्कःयात हंगु जुइमाल। अथवा जिं बरोबर धाये, दुर्गालालया ल्यू ल्यू ववं जि थन तुं खः। मचांनिसें का। जिमिगु क्लासय् दुर्गालालया क्वथा आः तकं दु। क्वसं सागा, अले माकने क्वथा। जिपिं चाहिँ चाःभालय्, अले दुर्गालाल थुइ चाहिँ व चाःभालं दुहां वनाः दसननी धाइ ला छु धाइ, दसननी उंचाय् का। धात्थें अन सागाया क्वसं, सागलय् गथे कमलया स्वां ह्वइ धाइ नि। जिं जाके नहनी। अफेन मिसन जिं मुगुलय् गुलि खन, व मुगु चाहिँ वायु पिकाः मास्ति। उतय् गाय् मफुइ जुयाच्वन, ताःगु। अले ज्वालय् खँ धायेफुम्ह ज्वालय् ताःला मताःला। गन चाहिँ पलेस्वां ह्वइ धाइ नि, कर धाःसा छु। ध्याचलय्, ध्याचलय् पलेस्वां ह्वइ धाःथें दुर्गालाल दाइ नं बांलाक व सागलय् चाहिँ कविता च्वया, प्याखं च्वया वःम्ह झी जनकवि खः। बुझित? अयंनिसें ल्यूल्यू ल्यूल्यू वःम्ह छम्ह ला। अथे भिगु दाइ नं नेपालय्, तुम्बालय्, अले भजन दुगु दिं थाय् पालय्, अले भजनय् चाहिँ हार्बिन थाः झाइ ला। मेपिं नं हार्बिन थाइपिं दु, तर भरत भिगु दाइ नं बराबर वइ ला। अले अन भजनय् चाहिँ च्वंम्ह मस्त मजा, भजनय् नं वइ ला। अन चाहिँ गजि गुरु दु ला, भिगु दाइनं त्वः ला मत्वः ला मखु। मत्वना, गजि। तर अन होताराम बाज्या जुल, गणेश सुधापिं जुल, इपिं चाहिँ गजि कने ला। स्वीं साथै लिपा। अले गात गाव हुकुरी घन्टा केला। अले हानं पाः हुकुरी चाहिँ स्वीं साथै लिपा। अले महादेव पार्वती गफे गइन्छ। अय् थाय् नं च्वने नं होला, जिं नं बुझे साइँ। जितः चाहिँ तसकं ज्ञानी मं, भलादर मं, सुसुधाइ मं खः। आः नं चाहिँ थ्व भ्रम जुइ मखु ला, जि ज्ञानी नं मखु, जि हराम नं मखु, तर जिं फुक्क अनुभव यानागु। अय्लाः त्वनागु दु, थ्वँ त्वनागु दु, झ्यापर त्वनागु दु, चरस त्वनागु दु, गजि त्वनागु दु, छु जक मत्वनानि। दुर्गालाल दाइया संगतय् वनाः अय्लाः त्वनागु। अझ थें बांलाक चाहिँ झी ज्यापु, प्रेसवाला ज्यापु दु। तीर्थ ज्यापुया काय्‌या ब्याहा, अले ससःपुजा वनेमाः मखु ला, प्रोफेसर सरला, अले ससःपुजा नं ल्हाये धुंकाः, अले ब्याहा धुंकाः चाहिँ हानं अय्लाः त्वंगु। थपाय् थपाय् गोष्ठीइ चाहिँ कःपे। अले जिं नं भचा भचा दले गुरु व कःपनं त्वनागु ला, ज्वालय् उखें बांलाक जि थिके वया, याकवा चाका वगर पद फिना तयेगु, घेर जुजु जुजु, थुंकने गेन सौदाय् व देरे दु नि देरे। देरे न्ह्यःने लँय् बांलाक ग्वार ग्वार तिर्का। अचेल गाली मचाका, ज्वालय् नं सकाय् नि धाये। पासा ब्वनाइगु, ए, व मत, ए, व मत, धकाः जिम्ह ज्ञानी थें च्वंगु, ए, व मत, ए, व मत। जि चाहिँ भचा त्वने, डाक्टर, व चाहिँ त्वने। इपिं तसकं न्ह्याइपुगु, न्ह्याइपुगु अनुभव दु ला। यक्व हे अनुभव दु ला। अय्लाः त्वनागु दु, चरस त्वनागु दु। पासापिंके चाहिँ जि हानं पसलय् का, छु ला मछिला। जि बोर तक ला पसल्या, पसलय् साहु। न्हाय्‌कंत्वालय् तःखाछेँ, अन चाहिँ ज्ञानरत्न, बुद्धिरत्न धकाः छगू होलसेल व रिटेल पसः। जि अन न्हिच्छि पसलय् च्वने का, ककापिं दु, ककापिन्सं जा नयेत यु वइ। अले जा नयाः हानं पसलय् च्वंके, ककापिं व न्हिच्छि, न्हिच्छि हे। अले पासापिं चाहिँ इभनिङ वाक वनेगु, इपिं पसः तिनाः इभनिङ वाक वनेगु। जि नापं वनेगु, पासा जुइ, चाःहिउ, चाहिँ निबन्ध थें जुइ, चाःहिउ, कविता थें। गुलि गुलि न्ह्याइपुगु थें अनुभव दु का मचाबलय्। अझ वयां न्हापाया नं मचाबलय् व खँ ल्हाये फुसा न्हाय्‌कंत्वालय् च्वंबलय् अथवा चाहिँ अन गने जुयागु छु जक मम्हिता। घ्वाँय् म्हितेगु, पाँय् म्हितेगु, कौ म्हितेगु, च्याम्पु, थ्व खसिं ह्वानाः म्हितेगु, फुक्क फुक्क का। अझ गुच्चा म्हितेगु ला जिमि ककापिं सुसु गजरालय् म्हितेगु मम्हितेगु मम्हितेगु। थनं नं थें थुलि आपत थें यानाः त्याःगु त्याःगु धकाः बाजी तयाः चाहिँ 10र्का 20र्का 100 200 बाजी तयाः म्हितेगु। अले जिपिं नं वया सुरु चाहिँ गुच्चा नं म्हितेगु, भचा नं म्हितेगु, थ्व कुंवार नं म्हितेगु। अझ गथांमुगः वइ, गथांमुगः वइ, कुचा वनाः व पं व कथि कथि नि। सुराइ टिप, टिप, टिप कथि। न्हाय्‌पं कथि। व चाहिँ कोबिया आयो ला, अन छम्ह पिउन छम्ह। अले अन थुने बेला थन फुक्क चासुइ धुंकी का, थन सह हे याये मते का। अले व पं देका चाहिँ पं, पं या, अले व पं चाहिँ खया गथांमुगः चाहिँ देकी, अले गथांमुगः लिखि लिखि गन वइ। मचाबलय्, उबलय् थ्व न्ह्याइपुगु। थुकथं दुधालय् हे च्वने, अझ दुधालय् हे लुमं। अन बहालय् तवःत थुकथं दुधाल, अन तास मुइगु ला। अले मोहनीबलय् भिंपन थुकथं दुधाल, अन बहालय् बँय् फ्यतुनाः तास म्हितेगु घन्टौं घन्टौं। अन छेँय् छेँय् पुजा यायेत ला धाइ, पञ्च पुजा याये, पञ्च, पञ्च धकाः सःति नखः। अघि दुधालय् नं न्ह्याइपुक जीवन बितय् यानागु जुल। अघि थ्व यक्व यक्व अनुभव दु। आः गुलि कने, झीगु खँ नं कने मास्ति वः, थ्वय् क्यं कने मास्ति वः। आः थुकी जिं, हो, एकांकी नाटकय् थ्व सफूत जुइ नि, वेदना। अले पासापिसं नारद बज्राचार्य, भूषण श्रेष्ठ, नरेश वीरपिसं हे बम्बईया चाहिँ नाटक सफू पिकाः नं गाता धाल। जितः चाहिँ दैवकुने गाता धाल, इमिसं मंकाः हल, मंकाः हल, फुक्कसिया नाटक वल। अले फुक्क नाटक पिकाः तयाः छु पिकाः धकाः हे जिं छपु चाहिँ बिर्या, छपु दस न्ह्यागु जुल। अले जिं ला चाहिँ प्यपु नाटक च्यान्हु भिंगु दु नि, उबलय् चाहिँ इमिसं खँ हल, लासाय् ठ्याक्क लिचिना थथे याना छ्वये। अय्‌नं जिं प्यपु नाटक च्वया। अले नारदं चाहिँ झीगु भाषाय् चाहिँ कमिक टाइपको ड्रामा गर्ने धाल। अले छगू उदाहरण धकाः झी मल्लं च्वःगु चाहिँ किसि न्याइम्ह मदनमान धाल। काइ, विजय मल्ल, विजय मल्ल नाप प्रेस यानाः बराबर वइ ला। अले वय्‌कलं चाहिँ किसि न्याइम्ह मदनमान धकाः च्वयादिल मला। झीथाय् नं वयाः बराबर चर्चा याइ, व नाटक म्हिती हरिवंश, व चाहिँ मदनकृष्णपिसं म्हिती, तसकं हे चर्चित नाटक जुल मला। अले नारदं अज्याःगु नाटक झी नेपाल भाषाय् मदु धाल। अले कलाःयात हाय्‌कीम्ह मिजं धकाः थें छगू नाटक चाहिँ कलाःयात गय् गय् यानाः हाय्‌केल। अनेक कलाः हाय्‌केल। अले हानं जिं बराबर का, ख्यालः च्वयेबलय् मनूत न्हिली नि। उकिं अय् छगू नाटक चाहिँ हो, गुँ सुयाः चाहिँ मनूत ख्वइ। ख्व जक ख्वइ धकाः चाहिँ अले छगू नाटक तये गरी। फुक्कं ख्वयेमाः फइ धकाः। ख्वयेमाःम्ह पात्र दु, इपिं फुक्कसिया ख्वयेमाःगु कारण। गुम्हय्‌सिनं मनू गोलिं कयाः छु, ताकतय्‌सं कयाः छु, फुक्कं ख्वयेमाःपिं। फुक्कसित ख्वय्‌का मछ्वः, आः व नाटक मञ्चन जुल धाःसा दुसे हुले मनूत गुलि ख्वइ मख्वइ मस्यू, अय् व। उकिं चाहिँ यक्व यक्व अनुभव दु होला। अझ दुर्गालाल दाइके छु खना व, व स्मृति प्रेस च्वंगु, पाण्डेका स्मृति प्रेस च्वंगु छेँ का। अन कोठा चाहिँ रिहर्सल जुइ, अन स्वः वनी ला। अले व गन गन मञ्चन याये, न्हाय्‌कन्तला दबुलिइ मञ्चन याये, अथवा गन याये, फुक्क स्वः वनी का। अले भृगु दाइ नं कलाकार जुइ, दुवाल दाइ नं कलाकार जुइ, न्यनाः हाली, अय् व ला गुलि, व फुक्कया प्रभाव लानाः जिं स्वयेबलय्, झी पद्मरत्न जुल जिं। मखुसा चाहिँ भृगु दाइनं ला गुलि न्यनाः हाल, गुलि न्यनाः हाल, दुवाल दाइनं गुलि न्यंकल, गुलि न्यंकल, भाषा आन्दोलन सिलसिलाय् जिं हे गुलि न्यनाः हाले नं मखा, अथवा झी न्हूदँ अथवा नेपाल संवत्‌या प्रचारया लागि धकाः मतलब फुक्क फुक्कया सांस्कृतिक कार्यक्रम झी दुवालजी दाइ, भृगु दाइ, व लिसें लिसें कोरसय् हालेगु का, गुलि कोरसय्। दुर्गालालया म्ये ला चाहिँ जिल्ला जिल्ला वनेबलय् नं कोरसय् हालेगु। झी दुवालजी दाइ मला, सुसु दाइ, गुलि हाले नं, गुलि हाले नं। उकिं चाहिँ यक्व यक्व हे खँ, जन, नाटक, जन, विद्या, गुलि खँ दु व ल्यनाः तयेगु, अथे जिं थौं मयसय् धाःगु, गुलि खँ गुलि खँ व। जिं चाहिँ स्वतन्त्र जुयाः नं राजनीतिया क्षेत्रय् गुलि गन गथे गथे ज्या याना व सुइत कथं व। सुनानं मस्यूगु खँ नं दनि, मला निगू खँ नं दनि। गोप्य गोप्य खँ नं दनि मखा। आः कने ज्यू ला मज्यू ला धकाः धाःगु। गथे 46 सालया आन्दोलन जुइमाल, मला पञ्चायत वांछ्वयेमाल। आः उकिया निंतिं जि व्यक्ति रूपं नं झिंछुं याःगु। अले जिं सिआइए धकाः धाःगु, अमेरिकन सिआइडी। आः अमेरिकन सिआइडी नापलात धकाः चाहिँ नेतातय्‌त ब्वःबी थुकी। जिं चाहिँ अमेरिकन सिआइए धकाः वइ नापलात। छकः ला जि अन्डरग्राउन्ड च्वने धुन, नापलायेमाः धाल। अले जिमि रिजिता धइम्ह त राज्य भ्यागु ला इमिगु चाहिँ कृष्ण पाउरोटी धाइ नि। गन, गन नापलाये वा। अब ठ्याक्क मतिइ तया अन वंसा जिल धकाः। अले वया सुता पुनः जितः चाहिँ तसकं माया याइ ला। अले अन वना चाहिँ सिआइए। अले सिआइएनं छु धाल? जिं वइत छु धया धाःसा नेपालय् चाहिँ आन्दोलन जुइत्यंगु, पञ्चायती नेतृत्व दु। उकिं चाहिँ तःधंगु चाहिँ दमन जुइफु, दमन जुल धाःसा छिपिं अमेरिकन प्रशासन छु याः, उकिं ग्वाहालि या। धइबलय् वं वक्तव्य पिकयाः जूसां उकियात चाहिँ भर्त्सना याइ धाल। अले धात्थें जि जेलय् लात, सेन्ट्रल जेलय्। अले बहनी रेडियो नेपाल न्यंकीगु चलन दुगु, अन रेडियो चाहिँ अमेरिकन परराष्ट्र मन्त्रालयं नेपालय् प्रजातान्त्रिक आन्दोलनया विरुद्ध जूगु दमनयात भर्त्सना यात धकाः निकः चाहिँ स्टेटमेन्ट ग्वः ल्यूम्ह। अथे झी लिक्कसं च्वं, रः हे, रःया पिला लिक्कसं अन्वेषिगु न्हिच्छि न्हिच्छि ग्वः। ल, ल, ल। अन चाहिँ निगू पद दु का, छगू चाहिँ मिनिस्टर दु का, एम्बेसडर, अले डेपुटी एम्बेसडर, अले वयां लिपा मिनिस्टर, मिनिस्टर धइम्ह रःया एजेन्ट, रःया का, अले मेम्ह काउन्सिलर धइम्ह वय्कः वन रः, रः धकाः हे वय्कः। अले जिके राज्य गोप्यता धइगु छुं मदु, ऐतिहासिक नापलायेत मगाः मखु, गुलि नापलाये, गुलि नापलाये। अले थुकथं रसियन केजीबी धाइ नि, नापलाये धकाः वल। अन अबलय् एम्बेसडर होटल दु, अन छपालाचार्य सुभाष जैन होटल, अन सुभाष नापलाये। अले छगू पत्रिकाय् चाहिँ पद्मरत्न केजीबी नापलात, अले धेबा नं काः धकाः चाहिँ। तर व पत्रिका ब्वनीपिं आपाः मदया, उलि हल्लाखल्ला मजू। उलि यक्व यक्व यानागु का। आः व देशया निंतिं याःगु खः ला कि सुया निंतिं याःगु खः, झी झीगु निंतिं हे यानागु खः, तर झीत प्राप्त मजू। दकलय् दुःखया खँ हे, जिं व्यक्तिगत रूपं गुलि ग्वाहालि याना, शेरबहादुरयात गुलि ग्वाहालि याना, नवनीतयात बात धायेगु लागि। प्रचण्डपिन्त गुलि ग्वाहालि याना, छेँय् थ्यंक वया, जनयुद्धया 2 वर्ष लिपा अय् ज्ञानकुम्भ इलय् छेँय् थ्यंक वया सल्लाह याइ। थनं चाहिँ थ्व आधार इलाका चाहिँ, आधार इलाका घोषणा याना फइ ला, दाइ, दाइ। जिं बांलाक मस्यू, तर स्थिति दुसा ला घोषणा याःसां ज्यू धाये। ओके, यक्व यक्व ज्या यानाः ला, विदेशीतय्सं नं विदेशय् नं, विदेशय् वनी, विदेशय् नं, इस्ट टिमोरय् चाहिँ स्वतन्त्रताया लागि धकाः चाहिँ आन्दोलन यानाः वनी, विदेशय् वनी। यक्व यक्व अनुभव दु, उकिं चाहिँ जिं न्हापा थें चाहिँ मनय् दुगु फुक्क चाहिँ ह्वालुरति काय्काः वया, जिगु अझ नं आशा दु, जिं छम्ह साधारण नेपाली जुयाः, ज्ञानीम्ह जुयाः, सिर्जनाम्ह जुयाः, अथवा छु छु जुयाः, गन गन छु यानागु दु, व फुक्क कने मास्ति वः। अले छता का, छता खँ फुक्कय् ज्यां ज्यू। थथे हनीबलय् फुक्कय् ज्यां तारिफ याइ। थ्व मनूनं थथे यात, अथे यात, अथे यात धाइ। अले मयाःगु ज्या चाहिँ उलि हे याइ वः। जिं याये मफुगु ज्या गुलि दु, गुलि दु, मखु ला? जस्तै कि राजनीतिक पार्टी नेता जुयाः सक्षम जुइ धाइ, नेता मजुयाः उकी कुंखिनीपिं नं दु। अथवा चाहिँ दबू छेँ दनेमाः, व दबू छेँ दनेमाः धकाः कुंखिनीपिं नं दु। तर थ्व थाय् चाहिँ कुंखिनेगु मखु। थ्व सभाय् चाहिँ झी थःथः च्वनाः झीसं गन गन कमजोरी यानाः थ्याक्क झीसं दबू छेँ दय्के मफुत। म्हिगः ज्यापु समाजया थःगु हे भवनय्, थःगु हे हलय् गथे बांलाः जिगि जिगि धाः अन वना वया ज्यापु समाज। छगू जक समुदाय समाजं थःगु हल दय्कल, थःगु छु छु दय्कल। झी येँय् च्वंपिं नेवाःतय्सं न दबू छेँ दय्केगु, न सांस्कृतिक छेँ दय्केगु, पोखराय् च्वंपिसं दय्कल, विराटनगरय् च्वंपिसं दय्कल, अले झी नेवाःतय्सं छाय् दय्के मफुत? थःगु महाजनतय्सं जिम्मा काःगु वय्कःपिसं नं दय्के मफु। अथवा चाहिँ मेयर वइगु ला झी हे पासा स्थापित वइ। अन पुलांगु बस पार्क चाहिँ एकदम मल्टी स्टोरी चाहिँ बिल्डिङ दय्केगु। अन छगू तला चाहिँ न्यंकाः तलाया हल दय्केगु धाइ। अथे खः चाहिँ पापं च्वनी, अले भविष्य पनि। फुक्क फुक्क थथे थथे समस्यात उकिं नं आः जि जिम्मेदार जुइ धुन ला। उकिं चाहिँ उखुन्हु जिम्मेदार दाइनं तसकं नुगलय् स्वच्छता धाइ नि, स्वच्छता यायेमाल, स्वच्छता यायेमाल धाइ। तर यायेमाल जक धयाः, गोल बिके धुंकाः। याये मखु, बिये मखु। न थीके मात्र धुंकाः, न थीके मात्र धया, छु दयेमाः, उत्साह दयेमाः, समर्पण दयेमाः, छु छु दयेमाः, वन मरे, यो कुछ दयेके निम्ति, जिल्ला कमिटी, कमिटी धायेगु, गौ कमिटी वनामसा, कमिटी के संदेश दिए, वो के साथ रहे, वो के दिए। आम सभा, सभा यानाः, सभा यानाः दबू छेँ एक तो कियाना, छिकपिनि मध्ये सु तयार दु, जिम्मा कयादिसँ, जग्गा दु, लालपुर्जा दु, फुक्क फुक्क दु, जिम्मा कयादिसँ। छिकपिनि बलं छिकपिनि शक्तिं दबू छेँ छगू दय्काबियादिसँ। अझ व आःया थाय् ज्यू ला कि मज्यू? न्हापा लोकदर्शनपिसं थ्व थाय् मज्यू। अन बस नं मवं, अन छुं नं मवं धाःगु। उकिं व जग्गा सही थासं व जग्गा ज्यू ला कि मज्यू? मज्यूसा मेगु जग्गा न्यायेगु चाहिँ क्षमता छिकपिसं दय्के फु ला कि मफु? अथवा चाहिँ हल दय्के खःसा धात्थें नेवाःतय्गु इज्जत यायेगु खः। गथे झी थें यलय् थ्व ज्यापु समुदायं दय्कूगु हल हे गुलि छज्जा धाः। अले झीसं दय्केगु हल व स्वया छज्जा धायेमाल, व स्वया अप्वः मनू न्ह्यनेमाल। उकिं थ्व फुक्क फुक्क बारे छलफल यायेत जिं थ्व हानं छगू सभा जुइ, सभाया ग्वसाः जूसा ज्यू, थुलि धयाः जितः गाडा गाडा सुभाय्।